ejɛ Eastern Region. Ŋmɛnɛ eba eclaim akɛ Kwabenya shikpɔŋ ji yɛ Eastern Region nɔ. Eba eclaim akɛ Kwabenya shikpɔŋ yɛ Eastern Region mli. Ni ata shi anɛɛ nɛɛ mli ni atɔ nii ni afee, efee basaa ni efee, ona, ni eyi akpɔtɔ. Koni akɛɛ akɛ Gamɛi bɛ subaŋ. Ona. Tafetɔ Onyɔŋ nɔ ko akɛ shi almost 400 acres, ni ji 4000 acres. Fɛɛ yɛ gbɛ Eastern Region. Ni Kwabenya bii yɛ shikpɔŋ. Ni ala, wala akɛ wɔtsɛ Odai, mɔ ni gbɛi ni akɛwo. Ni abana gbɛi ni ji Odai nto, ala akɛ Odai yɛ, Odai ni atsɔɔ, ojɛ gbɛ gbɔbilɔ kakalɔ jogbaŋŋ. Kɔle ole. Jeee gbɛi ni atsɛ kɛkɛ yɛ. Odai nto ni atsɔɔ, mɔ ni atsɛɔ lɛ Odai, kɔle amɛgba bo history fioo, Ganyo fɔmɔ bi jogbaŋŋ, ona, mɔ ko ni kakalɔ, ni nɔ ni tsɔɔ bo, ona, ebelt ni efiɔ nɔ ni yɛ, ekɛ olufu fiɔ belt, jeee atade sane yɛ. Odai ni atsɔɔ, Odai nto, Odai ni atsɔɔ, ekɛ olufu ni fiɔ belt. Ni lɛ, klan kɛ tete abi no ji epet, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ, ona, pet, no ji nɔ ni mɛi nɛɛ kɛnyiɛɔ. Ŋmɛnɛ, enɛ kpɔŋ, gbigble mli ahu, eshikpɔŋ ji nɛɛ kɔle, ni nɛɛ shɛ nɔ fɛɛ, ŋmɛnɛ kɔmɔ, mɔ ko ete shi. Euse Eastern Region. Ewole police fo kɛjɛ Eastern Region. Ni akɛbamɔmɔ mɛi yɛ Kwabenya. Abamɔmɔ Kwabenya fɔmɔ bii ni eshikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ. Bɔ akɛ police kɛ soja ju kɛ fɔ ewɔ. Akɛ police kɛ soja wo amɛ gbeyei. Amɔmɔ amɛ by force. Koni kɛ amɛna nii po. Ekahi amɛwiemɔ. Nyɛmɛi, mɛni Ga Dangme bii kwraa, mɛni wɔkɛɛ, mɛni wɔkɛba wɔmɔ naa ee, mɛni sane nɛ, mɛni maŋ nɔ wɔnyiɛ nɛ, wɔkometoo mɛni wɔfee, bianɛ atsɛmɔ wɔ ni ji naa ewɔ ni biɛ yɛ wɔdɛŋ, afee wɔ basabasa naa ewɔ ni biɛ yɛ wɔdɛŋ, akɔlɔ shikpɔŋ wɔ maji atsɛmɛi wɔnyiɛ amɛsɛɛ, DC ji ntara jɛi, MP tara jɛi mɛi. Ni amɛfee gbɔ yɛ wɔ. Amɛmiifi sɛɛ, koni ajuju wɔ ni biɛ naa he wɔ ni biɛ yɛ wɔdɛŋ. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ wɔtsɛmɛi ekpɛlɛɛɛ kwraa. Ni kɛ bo yɔɔ, amɛfee press conference ŋmɛnɛ. Because sane ni akɛye amɛ, amɛsumɔɔɔ. Ni akɛ nii tso ta shi ni kantɔ abu fai yɛ wɔ. Amɛte shi amɛfɔ amɛgbɛi anii. Nyɛmɛi, ole, masumɔ akɛ wɔyakwɛ amɛ press conference lɛ, ni wɔbo wiemɔi atoi wɔba. Kɛji wɔjɛ wɔba, wɔbatsɛ lɛ la onu emi. Ni wɔbi akɛ Alex Tremante nɛgbɛ ejɛ. Enɛ nyɛ jɛmɛ Eastern Region ni lo. Ni wɔnyɛ wɔkwɛ video wɔba. Kaatsɛ kwraa nyɛ ntsɛ. Nyɛ wɔkwɛ video wɔba shila. Yeah, na ɛkɔ sɛɛ ya kɔpem baabi a wɔsi dan no adu no. Ɛna aseɛ hɔ nso, ɛkɔ akɔpem kwan no mu. Baabi a main road no nam no, ɛkɔ akɔpem. Ɛna soro ha nso, ɛwɔ high tension akyi. 45 acres. M'asɛmmisa na sa. Ɛna media, mo wɔ biribi anaa? Na mefeel sɛ mobɛbisa sɛ obi Yesu. Sɛ woka sɛ kɔsi kɔpem ɛkwan no ano, na ano nso kɔpem no, ɛyɛ wo sɛ amanfoɔ sisi adan, ɛno no ka wo deɛ ho, anaasɛ? Ɛhɔ nyinaa ka Ɔdanto abusua asase ho. Ɛhɔ nyinaa ka Ɔdanto abusua asase ho. Nea yɛde ahyɛ Our Glory Company ne Nana Ɔpɔnkye Tetu nsa no, ɛfa baabi a wɔnsi dan no mmaa hɔ no. Sɛ woto ani sɛ wɔn sɛ ɛhɔ no deɛ ɛyɛ bush. Ɛhɔ nyinaa ka baabi a wɔsɛ wɔn grade ɛka ho. Nti asɛm yi ba akɔ court anaa court wɔ ɛmu? In fact, asɛm yi koraa aboro court so. Court decide. In fact, it's determined through the 1980 judgment, ne 2011 judgment of the High Court 2018. Court na determine sɛ asase no yɛ Ɔdanto asase. There's no, no mepa dispute. Kyerɛ ɔpanyin no deɛ na mode ama no no. Ɛbaa so wɔ ne agya no ɛyɛ tito bi sɛ akɔ court anaa ɛnkɔ court? Ɛnkɔ court. Ɛnyɛ subject of judicial matter. Sɛ court decide sɛ asase yɛ Ɔdanto abusua asase. Ɛna Ɔdantofo nso gyina wɔn tumi so apɔn ne bi ama papa wei. Nti Mister Kyerematen na ɔno kyerɛ sɛ asase no ɛnyɛ ne deɛ, ɔno na ɛwɔ sɛ ɔde yɛn kɔ court. Yɛn deɛ court decide ama yɛn. Mepa kyɛw, mo te aseɛ? Good. Mepa kyɛw, after press conference yi akyi, na sɛ Mister Kyerematen sɛ still asase no ɔnnyae mu mma mo a, adeɛ na mobɛyɛ? Yɛn nso yɛnnyae mu mma no. Sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no possession. Papa yi ɔne yɛn yɛ asase no yɛ ne deɛ no, yɛbɔ n'akyi dɔm ma no ayɛ adwuma wɔ n'asase so. Police report a wɔn de aba no ɛno nie, yɛwie a yɛbɛma mo copies. Police kyerɛ sɛ wɔn ahwɛ asase no mu a 4 years nie. Mister Kyerematen ntumi mfa krataa one line mpo mmɛkyerɛ sɛ asase no yɛ ne dea. Nti saa na ɛteɛ. The same thing na ɔyɛ Makion. Ɔno nso yɛ Ɔdanto grantor. Ɔno no wɔ the other side. Early this year na, I think sɛ, yeah, December, petition a yɛde kɔdane IGP ne Eastern Regional Command, ɛno nie, a wɔn nso yɛ nhwehwɛmu. Attachment ɛyɛ regional boundaries ɛne judgment plan ne biribiara, Ɔdanto judgment ne nyinaa yɛde aka ho akɔma IGP ne Regional Command ɛwɔ Eastern Region a wɔn gu so ɛyɛ mu nhwehwɛmu. Na ne mɛi sɔlɔ, nyɛ radon akɛ shi nyɛkɛ mi ekɔ video bɛ Facebook nɔ kɔkɔ, mɛntsɛ M C Mersh, ekɛɛ more fire, watching from UK, mɛntsɛ Nyao, ni ji Nyɔŋmɔ ɔko, ekɛɛ mini sane lɛ ya ŋuntɔ anyɛmimɛi, no etag nyɛmɛi. Mɛni nɔ ko yɛ ni maba ni makwɛ nɔ ni yaa nɔ lolo. Nyɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata eha bo. Nyɛtsɛ nyɛ awɔ bo asane ni yaa nɔ toi. Ni mɛi nya amɛ shikpɔŋ. Ni ala akɛ Kwabenya biɛ kɛ biɛ nɛɛ nɔ. Ni anifamɔ enɛ nɔ. Ni Kwabenya sɛɛ gbɛ po kɛ yaa po ɛ. Maji koko mɔ ntsila nɔ. Shi aba kɔ shikpɔŋ kɛ ewalɛ. Ni shikpɔŋ wɛ. Nɔ ni yɔɔ mli la ɛ. Ona, kɛ fee, ona, kɛ fee biɛ, ona, mɛi komɛi sumɔɔ ni amɛtiki mɛi komɛi afala mli. Ona yi. Amɛsumɔɔ ni amɛtiki mɛi afala mli. Nɔ ni jɛlɛ mi na yɛ o. Ona didɔn. Nɛkɛ kpɛnɛ ŋa wo ɛ. Eyi ogbonyo sɛɛ kɛ fee mini. Kɛ ya bu mi. Ewɔ na kɛlɛ njuɛ ne kpɛnɛ. Enɛ senior lawyer. Ni wɔ efee nibii ni bɛ ŋmɛ nɔ. Ni mi na kɛ mɛi komɛi o Lands Commission na mɛi tsɔmɔ mɛi julɔ sato foi. Na mɛi he he. Nibii bii bii. Na mɛi kɛ ŋwa mɛi kotoku ya mɛi ni wɔ mɔ mɛi fise. Nyɛmɛi. Maba. Nɔ ni kabo yɔɔ nɛ, do na Greater Accra Regional Commander. Etsɛ amɛ Eastern Regional Commander. Kɔ na ana shitamɔ. Ni akɛ ana ka Alex Kyerematen akɛ. Ekɛ woji aba. Ni tsɔɔ akɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni. Kɛba shi bianɛ fɛɛ, ekɛ shikpɔŋ ba, ekɛ woji aba ko. Ni efee tamɔ akɛ amɛmɔmɔ wɔtsɛmɛi, aloo amɛmɔmɔ onukpai, ni akɛ amɛtee, ni ata amɛda, sa abi amɛ kɔkɔɔkɔ ntee asaji komɛi, ni akɛ investigate amɛ, ni akɛ na information amɛdɛŋ, ni akɛ aha lɛ Alex Kyerematen yɛ. Nyɛmɛi. Kɛji gbɔ ji bo ni oba Ghana, bo fɛɛ bo ni otee school, ni otsɔ kɔ ye tsɛlɛ obu fi wɔ. Bo fɛɛ bo ni lawyer ji bo, bo fɛɛ bo ni judge ji bo, bo fɛɛ bo ni nɔ fɛɛ nɔ ni ji bo yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, kwɛ, kɛ gbɔ ji bo kɛ fɛɛ bo kɔ ye tsɛlɛ obu fi Gamɛi. Oye tsɛlɛ obu fi wɔ yi. Dabi. Kwɛ, mɛɛ be nyɛbale wolo jogbaŋŋ. Tsutsu kwɛ. Nyɛle akɛ no mɛi kɛ ayɔɔ aba lawyers kɛ nibii kpanaa kpanaa Ga maŋbii. Aloo nyɛle? Nyɛle? Wɔtsɛmɛi, ekolɛ kɛ naa nɛɛ bii yɛ ni amɛŋmɛŋmɛ amɛhe. Ona tsutsu bii yɛ. Amɛjwɛŋmɔ ni amɛnyɛ kashɛ jogbaŋŋ nɔ ni amɛfee nibii komɛi kɛ fufui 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 nshi. Bianɛ ahɔɔ shikpɔŋ aha mɔ ko yi. Mɔ ko bɛ Ga nɛɛ ni ahɔɔ shikpɔŋ ko aha lɛ. Ni okɛ shikpɔŋ aha bo ni akɛ kɛ woji aba. Kɛ woji aba. Ni aloo police kɛ soja kɛjɛɔ Eastern Region. Kɛba biɛ. Ni wɔna. Kɛkɛ kɛ ekolɛ wɔ wɔnyɛ nyɛmɛi Gamɛi. Fioo ni amɛtee police kɛ soja. Akɛ akɛ Gamɛi wɔbu mɔ wɔ fioo nibii kɛkɛ. Ni wɔnibii kɛkɛfeemɔ baaba. Ni wɔkɛ nyɛkɛ nyɛmɛi baa. Wɔkɛ wɔmɛi baatutu anyɛ. Akɛ Nkranfoɔ deɛ land guard. Nkranfoɔ deɛ land guard. Yɛbɛyɛ na yɛbɛsan ayɛ bio mmɛfi sɛ. Deɛ moyɛ no, deɛ moyɛ no, ɛyɛ mmoa na ɛyɛ saa so moyɛ. Wɔna nyɛ akɛ shi nyɛmɛi. Abele kunlɔi, wɔna nyɛ akɛ wɔnyɛmɛi. Nyɛba kɛ ni kome wɔhe lɛ nyɛkɛ ni ji enyɔ. Bianɛ nyɛntɔ nyɛnya nyɛtele wɔ. Miikɔ nyɛ akɛ, gɛbɛ sumɔ ni, ni Nyɔŋmɔ jamɔ yɛ ntsui mli o, gɛbɛ sumɔ ni kɛ nyɛ awie Nyɔŋmɔ sane. Akɛ Bible lɛ kɛɛ, jeee mi kɛɛ. Bible lɛ kɛɛ, nyɛha buului ahe too ni akafee amɛ akɛ amɛsane ja. Maba. Bianɛ mɛɛ style yɛ tɔ yɛ kɛ Ga Dangme yɛ wɔ diɛ. Enɛ baa ni mikɛ hiɛ dɔɔ akɛ wɔtsɛmɛi akɛ. Esa ni amɛte shi. Nakai Greater Accra Regional House of Chiefs ɛ. Amɛte shi ni amɛha ni mɛi ana ale akɛ. Enɛ shɔ. Ŋmɛnɛ ɔ. Efee ni Ga shikpɔŋ nɛɛ. Aya ayafee woji yɛ. Ekoŋklo do. Akɛ wɔnii aba wɔnii amli. Esa ni shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ, ni Ga maŋ shikpɔŋ ni yɛ. Esa ni kɛ afee woji yɛ, afee yɛ Greater Accra. Ni akpa nakai lines kɛ nibii komɛi, aba draw nibii komɛi. Shi ŋshɔ ni. Because member of parliament ni yɔɔ jɛi po egbɔ ni. Member of parliament ni yɔɔ jɛi po egbɔ ni. No hewɔ lɛ nɔ ni anu anyɛ fɛɛ tamɔ ekɔ, ekɔ. Shi kɛjɛ nakai, tɛfɛ tɛ nɛkɛ Kwabenya nɛɛ nɔ. MC ni yɔɔ jɛi. Oblayoo fioo ko. Nɔ ko kakin jio, nɔ ko kɛ kakin jio la lɔn jio nɔ ni ji. Lɛ hu, tɛfɛ tɛ ni enyɛ efã po, ni eya ni eyakumɔ Kwabenya manyɛ. Ni ji Naa Kɔkɔ Da Dugbate. Enyɛ eyakumɔ mɔ sharp. Ni akɛba ma kɛba shi bianɛ po enyɛ ekɔya ma mɔ. Mɛɛba esa ni eba lɛ nakai? Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛ wɔshikpɔŋ. Ni gbɔi abii, ni amɛba biɛ mɔbɔ, mɔbɔ. Ni wɔna amɛ mɔbɔ, ni wɔhe amɛ. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, amɛmiitao amɛkɛ jeje tii ahe wɔ nibii yɛ wɔdɛŋ. Ni ata shi ana. Ona, kɛ afee kaa kɛ nya kɛ freedom and justice lɛ ni atsɔɔ Gamɛi ni ana. Efeɔ mɛi pii naakpɛɛ. Shi lɛɛlɛŋ, freedom and justice lɛ nɔ nɔ naa. Ga Dangme bii, Ga Dangme bii, wɔji mɛi ni wɔtswa freedom and justice lɛ kɛbɔ jogbaŋŋ. Nɔ ni nyɛna, nɔ ni nyɛna. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ miifee nɔ ni etsui sumɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ na akɛ shi Ga lɛ nɔ ni. Onu mi shishi. Mɔ fɛɛ mɔ na akɛ shi Ga lɛ nɔ ni. Mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni efee nɔ ni etsui sumɔɔ. Ni mɛi nɛɛ, mɛi esa ni eshã amɛ, ni eshã amɛ, ni eshã amɛ sɔŋŋ. Ona, ebaashã amɛ hu nɛkɛ sɔŋŋ. Wɔbaanyɛ ashã amɛ daa gbo kɛ gbi ona. Because amɛmiibɔ ablo. Ni jibi ni amɛkɛ wɔ woɔ. Ona, mikɔ amɛ akɛ to gbonyo ji mi, mi ŋshɛ kakla gbeyei. Ni lɛ akɛ yɛ mɛi komɛi ni tamɔ mi. Ona, ni amɛkɛɛ akɛ, ona, ekpɛ piri yɛ. Abaagbo abaafla. Nyɛmɛi, mɛɛba esa ni akɛ nɛkɛ sane aye wɔ? Wɔnyɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔshikpɔŋ. Makɔ shikpɔŋ, makɔ shika maye shikpɔŋ yɛ dɔŋ mli abla. Diɛŋtsɛ, wɔkɛ makɛya Cape Coast mli a register yɛ jɛi. No mi no amɛkɛɛ akɛ shi wɔya amɛshishi. Makɔ shikpɔŋ kɛya shikpɔŋ yɛ Kwabenya. Aloo mitee nɔ daa mitao bii, ni amɛ documents ni amɛhɔɔ shikpɔŋ amɛbakɛya Eastern Region ni afee documents. Kɛkɛ nɔ julɔ ko, julɔ jɔɔtswalɔ ko baajɛ Eastern Region. Ni ekwɛ, etsutsu lawyer ni eyatsu, nitsumɔ ni eyatsu. Jɔɔtswalɔ shika fioo ni ehiɛ. Bɛ kɛbaye hewalɛ. Ni ebaalo police kɛ soja kɛjɛ Eastern Region. Ni aba, ni abaye shikpɔŋ yɛ wɔdɛŋ. Nyɛmɛi. Mɛni sane nɛ? Enɔ maŋ nɔ eshɛ ŋgbele kpaa. Maŋsɛɛbii fɛɛ nyɛyɛ gbɛ nyɛtswa. Kɛ otswa WhatsApp call po, phone line sɛɛ WhatsApp call. Masa mawo nɔ nakai nɔ. Obaanyɛ otswa mi 0274324331. 0274324331. Nɔ ko kpɔ shishi egbɛ. Mina shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Eeshã bo. Eeshã bo tamɔ shitɔ. Eeshã bo. Eeshã bo tamɔ shitɔ. Ee, ntsɛ ni ata shi yɛ gbɛsɛ ni ami to yɔ tɛŋ ntsɛ. Hello? Hello, ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Ee, eeshã bo tamɔ shitɔ. Ntsɛ, ebaashã mi tamɔ shitɔ, aloo naa ya. Ee, Kwabenya shipi nɛ. Ah, Nii shipi. Oja, te Kwabenya bii fɛɛ yɔɔ tɛŋŋ? Amɛfɛɛ amɛyɔɔ jogbaŋŋ. Ntsɛ, sane ni akɛyɔɔ nyɛ nɛɛ lɛ, aloo naa ya. Sane lɛ naa wawa akɛ, wɔnyɛ wɔshikpɔŋ, ni wɔnyɛ wɔshikpɔŋ, ni wɔna yɛ jɔlɛ shikpɔŋ. Kɛjɛ 1904 akɛ wɔtsɛmɛi enɔ yɛ shikpɔŋ yaa hu. Aba 1980, wɔ win, 1904 wɔ win, 2011 wɔ win. Shi na try. Alɛ, jamaati kɛlɛ. Ekpɛlɛ ni wɔbaajɔ. Wɔkɛ odan to bi se na ma tsu ni yɛ. Ekɛ police fo ba. Aba loo bo kɛtee Eastern Region. Kɛ akɛ bo tee, obɛ nɔ ko ni obaawie. Amɛtswa game lɛ sɛɛ yɛ jɛmɛ momo. Ekɛ, akɛ bo ewo mli. Bɛ kɛ sɔŋŋ amɛkɛ wɔ piɔ. Mɛni hewɔ amɛkɛ mɛi komɛi wo wɔteŋ ni mɛi. Kɛ amɔ plan lɛ, kɛ gbɔmɔ kɛ plan lɛ yaa lɛ. Shi afi nɛɛ lɛ wɔkɛɛ amɛ akɛ, nɔ ko bɛ ni abaafee, no wɔfee ekome, wɔkɛ amɛ miija. Bɛ ni esa ni amɛkpa amɛ kpa ya, wɔkɛ amɛ baaya jɛmɛ. Lɛɛlɛŋ wɔtee Greater Accra Regional Command, wɔyafee nɔ ni sa ni wɔfee fɛɛ. Ni wɔdamɔ, awɛ wala kɛ wɔtsu ni akɛ shikpɔŋ kɛ akwɛ regional boundary lɛ. Ena amɛ pele ɔ yɛ, te ama amɛ shikpɔŋ. Ntsɛ, ofainɛ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛ. Migbɛi ji Nii Ayinɛ Mensah. Kwabenya fɛɛ Oshami ji mi. Ntsɛ, aloo naa ya. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, comment. Jɛ ni yɔɔ. Bra, comment ya ni etɔ wɔ. Etɔ wɔ, etɔ wɔ, etɔ wɔ waa diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. Akɛ shi, mɛni, weku, ni ji Odantey family kɛ shikpɔŋ eha amɛ fɛɛ. Eha ni mɔ ko yajɔɔ lɛ, eha ni mɔ ko atsu nii. Mɛni hewɔ lɛ eyɛ police ko ya, aloo ele police ko. Ni etsuɔ, kɛba kɛ atsu nii lɛ, ni egba amɛnaa, ni disturb amɛ. Kɛ land guard nibii. Wɔŋkpa fai akɛ 2017, wɔfee search ni a claim Ga maŋ shikpɔŋ kɛha Eastern. Ejeee nakai yɔɔ. Ni akɛ afee search lɛ, search diɛŋtsɛ kɛjɛ lands tsɔɔ akɛ shi, ni government property ko yɔɔ po diɛŋtsɛ, Ga shikpɔŋ aloo Kwabenya shikpɔŋ. Wɔŋkpa fai akɛ shi, government lɛ kɛ yawo sane nɛɛ ni wɔyɔɔ yi akɛ, kɛjɛ nakai lɛ, ekɛ nibii ko kura, naagba ko kome baaba. Wɔŋkpa fai, abi document kɛ. Mɛni, wɔna police report ni tsɔɔ akɛ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ ni yɔɔ comment lɛ, Odantey shikpɔŋ, ni wɔyɛ gbɛ nakai shikpɔŋ nɔ. Wɔ kɛ wɔtsu nii yɛ jɛi, ebɛ ko akɛ shi ebaatsu land guard aloo ekwɛ police fo ni lɛ ele, ni lɛ ekɔ amɛ aloo ekwɛ taflatsɛ lɛ ekɔ amɛ nɔ ni amɛfee ni amɛbasɔbɔ nitsumɔ. Yɛ tɔ anu manya ha. Yoo, ni otswa mi, ora dɔn akɛ otswa mu. Nyɛmimɛi, maŋ bɛ sane ba lɛ nakai. Ni wɔnyiɛ wɔmaŋ. Wɔnyiɛ wɔmaŋ. Ni wɔtaoɔ akɛ be ni mijɛ mra ni miwie Greater Accra Regional House of Chiefs tsɛmɛi, wɔkpaa nyɛ fai ni wɔkɔ afee nyɛ. Shi ŋmɛnɛ midamɔ nɛkɛ sane nɛɛ nɔ. Ni makɛɛ nyɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ shi tsɛ ko eba kpaa nɔ. Eeshã bo. Hello? Hello? Eeshã bo. Tamɔ shitɔ. Ntsɛ, ofainɛ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ mi ni miwieɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Pani. Miwie kɛjɛ Kwabenya ni ami. Ntsɛ, ano na ya. Ɛhɛɛ, yɛ heshibaa mli, mibo wiemɔ toi jogbaŋŋ. Ni wiemɔ ni mitsuɔ nɛɛ tsuɔ lɛɛlɛŋ, nɛɛ wa ni Ga aya nɔ. Nɛɛ wa ni akpɔ Ga kɛma shi. Nitsumɔ kpakpa nɔ nɛɛ tsuɔ, wɔtswa nɛɛ kɔnɔ. Akɛ nɛɛ ya nɔ nɔ ni nɛɛ he Ga kɛma shi. Akɛ wɔba Ga yi kɛtsɛ, wɔtsɛmɛi batsu. Nɔ ni amɛbatsu, nɛɛ yinɔbii eba. Ni esa ni wɔtswa nitsumɔ kpakpa ni tsɛmɛi batsu kɛŋmɛ shi nɔ. Anɔkwale lɛɛlɛŋ, Kɔmɛt sane ni awieɔ nɛɛ, amɛhe nii kɛjɛ wɔ Ga maŋ adɛŋ, ni amɛkɛha wɔnyɛmimɛi ni ji Akuapembii nɛɛ, ni esaaa gbɛ ni eba lɛ nakai. Anɔkwale, ni wiemɔ ni miwieɔ nɛɛ, miji Kwabenya nifɔmɔ bi kpakpaakpa aloo tutuutu. Kɛji mawie Ga ojogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ, wɔyɛ Ga, ni Ga nɔtsɛmɛi yɛ he. Kwabenya shi ni eka, lɛɛlɛŋ akɛ weku, weku, weku pii ji nɔ ni fee Kwabenya, ni eha ni Kwabenya fee Kwabenya ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Shi nɔ ni ji Ga nɔ, Ga maŋ nɔ ni. Lɛɛlɛŋ nɛɛ, Kɔmɛt bii nɛɛ, wɔkɛ amɛ epele nɔ ko, kɛji lɛɛlɛŋ ni Kɔmɛt kɛ shikpɔŋ ni amɛyɔɔ nɔ, ni ji Akuapembii anɔ, wɔkɛ amɛ epele. Bo ji jɔn ni tsɔɔ, ni yeɔ odase akɛ lɛɛlɛŋ Kɔmɛt properties yɛ shikpɔŋ yɛ Kwabenya nɛɛ. Afee search, ni ji regional boundary search, yɛ Akuapem, ni yeɔ odase akɛ shikpɔŋ ni Kɔmɛt bii claim akɛ Akuapembii ashikpɔŋ ni yɛ. Eji Greater Accra, ni ji wɔ Gamɛi, wɔshikpɔŋ ni. Nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ fɔlɔ yɛ Kwabenya bii ashikpɔŋ mli, ni ji Odanto bii ashikpɔŋ mli. Hewɔ lolo lolo, kɛji Kɔmɛt bii ŋ claim akɛ nakai shikpɔŋ nɛɛ, jeee ni afee yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ ee, aloo wɔ Ga Lands Commission, ni wɔbaakɛɛ akɛ shi bɛ Gamɛi, wɔmiifee kɔtɔbla, ni wɔkɛ ŋkpɔŋ ni yɛ kɛha Ga. Shi afee ni yɛ Eastern Region, ni ji nɛɛ nɔ nɔ mli, ni nɛkɛ claim akɛ nɛɛ nɔ ni yɛ. Afee search yɛ jɛmɛ. Ni woji tsɔɔ, woji prove, kɛtsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ, ni apeleɔ he nɛɛ, eji Ga maŋ nɔ ni, eji weku ko nɔ ni, ni akɛ amɛ ni eha amɛ. Shi, ni ji bianɛ, ni ji juu kɛ fɔŋ hewɔ, Kɔmɛt bii, kɛ asraafoi, ni ji wɔ policefoi nɛɛ, etsɔ ŋaa gbɛ ko nɔ, ni akɛ ŋkpɔŋ ni nɛɛ kɛha Akuapembii. Ni wɔyɛ shikpɔŋ nɔ wɔmiitsu nii, Akuapembii nɛɛ amɛfee nii ni abasa ni amɛfee fɛɛ. Hewɔ mibi asraafoi lɛ nɔ ko ekome akɛ, aso bianɛ nii ni amɛ claim-ɔ kɛha Kɔmɛt properties nɛɛ, eji akɛ they are talking about the political boundary aloo regional boundary. Akɛ wɔyɛ Ga nɛɛ kpo nɔ ni ji Greater Accra bii nɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ nɔ po lɛ. Due to political boundaries hewɔ, Tema, efɔlɔ ni a-create lɛ akɛ region ni. Due to services lɛ hewɔ, ECG po claim-ɔ Tema akɛ is a region. Ni amɛyɛ amɛ commission yɛ jɛi, amɛyɛ amɛ regional commander yɛ jɛmɛ, fire service, police service lɛ fɛɛ, amɛyɛ amɛ commanders yɛ Greater Accra. No tsɔɔ akɛ Tema nyɛɛɛ he lo, ni etsɛ kɛjɛ Greater Accra mli lo. Hewɔ kɛji ni eba create police post aloo police station yɛ wɔshikpɔŋ nɔ, ni e-report-ɔ kɛha Eastern Region lo, ni kɛ claim-ɔ shikpɔŋ kɛha Eastern Region lo, be ko baaho, ni ji sɛɛ nɛɛ nɔ kɛji, sɛɛ afi lɛ mli lɛ, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, ni ji Nana Akufo-Addo, eba ni eba commission wɔ road lɛ ni afeɔ, ni ji Kitase Road nɛɛ, Berekuso Road nɛɛ. Invitation ni amɛkɛjɛ, ni ji Ministry of Roads and Highways, ni amɛkɛba wɔ, ni ji shikpɔŋ lɛ bii yɛ wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ. State yɛ nakai invitation mli clearly akɛ shikpɔŋ yɛ Kwabenya shikpɔŋ nɔ, anaaa nɔ ko nɔ. Lɛɛlɛŋ, mina akɛ shi, Akamaja nibii lɛ fɛɛ, ni nakai invitation, jeee wɔ wɔŋma ee. Jeee wɔ Greater Accra bii wɔŋma. Shi ejɛ Ministry of Highways. Hewɔ kɛji nakai shikpɔŋ nɔ, ni Ministry of Highways le akɛ eyɛ Greater Accra region lɛ mli lɛ, amɛŋma nakai lo. Hewɔ wɔsane kpakpa ni wɔpeleɔ he nɛ. Nɔ ni ji Ga maŋ nɔ, amɛŋmɛɛ eha Gamɛi. Akɛ yinɔ etee, yinɔ eba. Ni ŋmɛnɛ yinɔ ni eba, nɔ ni amɛkɛfee wɔtsɛmɛi, amɛkɛ amɛhi shikpɔŋ nɔ for 22 years nɛ, hewɔ they are taking possession. Ni mibi akɛ, kɛji nɛkɛ nɛɛ hi shikpɔŋ nɔ 22 years, ni e-take possession yɛ shikpɔŋ nɔ, aso nakai lo, kɛji okɛtsu ohe shi mɔ ko lɛ, ni mɔ lɛ eshi shi amɛkɛtsɛ, e-claim-ɔ shi akɛ lɛ nɔ lo. Wɔ wɔkɛ shikpɔŋ akɔ amɛ. Wɔ nɔ ni wɔkpaa gbɛ nɔ ji akɛ, kɛji lɛ nɛ, nɛkɛ shikpɔŋ ni lɛ, mɔ ni kɛ shikpɔŋ ha nɛ, akɛ Kɔmɛt Estate lɛ, amɛbɛ shikpɔŋ. Mɔ ni kɛ shikpɔŋ ha amɛ, amɛbakɛɛ wɔ akɛ, jeee wɔ wɔshikpɔŋ ni, shi amɛ nɔ, wɔ Kɔmɛt Estate bɛ hegbɛ, ni kɛ wɔpeleɔ shikpɔŋ lɛ. Amɛtsɛ amɛ grantors kɛba, because they are just the grantees of the land. They are not the grantors of the land. They should involve their grantors, and they should come and defend the land. Etsɔ fa nɛ yoo mɛi, mɛi pii ekpa nɔ nɔ, mɔ ko aya ni mɔ ko aba, fioo fioo, nyɛmɛi, nyɛkwɛa, wɔtsɛ wiemɔ ni ewieɔ, ajiejie documents, aahu atee Eastern Region atee akwɛ woji amli, ni woji amli, amɛdiɛŋtsɛ amɛwoji amli miitsɔɔ akɛ, he ni gbɛ nɛɛ aba apeleɔ he nɛɛ, eyɛ Greater Accra, eyɛ Ga maŋ nɔ mli, Gamɛi, mɛni wɔfee, Ga-Dangme bii mɛni wɔfee, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ, eeshã bo. Eeshã bo. Mina akɛ kaati. Bɔ fɛɛ bɔ mɔdɛŋ kɛji otswa. Ni oha ni o-TV lɛ volume lɛ afi mli ni. O-TV lɛ volume lɛ aba shi. Mɛni Ga-Dangme bii wɔfee. Mɛni wɔkɛba wɔmɔ naa ee. Maba wɔkome too, be ni aji wɔ, awo wɔshitɔ ŋwɛi fita he. Be ni aji wɔ, ni yaafonu jɛ wɔŋmɛɛ mli lɛ, asa awo wɔshitɔ fita he. Mina akɛ shitsɛ ko ba kpaa. Eeshã bo. Ebaashã bo tamɔ shitɔ. Eeshã bo. Ebaashã bo tamɔ shitɔ. Ntsɔ fa no gbɛ. Yoo. Atsɛɔ mi King Josh, miitao akɛ mijɛ Spain ni ami. Spain ni ami. Yoo, ntsɛ ni Josh, miitao akɛ mijɛ Spain ni ami. Ehia akɛ ŋmɛnɛ awie shikpɔŋ sane. Eeshã bo, bo kɛ gbii anaa nɛɛ nyɛtsake nibii amli. Tsɔɔmɔ akɛ Ga baahi eha wɔ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ o producers kɛ nitsumɔ kpakpai ni nyɛkɛba. Nɔ ni kɛkɛ ni mawie pɛ ji akɛ awie Kwabenya sane. Ni Ga akrowa lɛ fɛɛ, amɛyɛ maŋ ko shishi, amɛyɛ maŋtsɛ ko shishi. Ni wɔ fɛɛ wɔle. Hewɔ nɔ ni nyɛmi nuu lɛ ebawie fe 10 minutes nɛɛ, ani eya report eha emaŋtsɛ wulu lo? Ni ji bɛ Paramount shishi ni eyɔɔ, Paramount Chief shishi ni eyɔɔ, ani amɛkɛtee jɛmɛ lo? Ni Kwabenya, eyɛ Gbese shishi, eyɛ maŋ ko shishi. Hewɔ ani etee eya report lo akɛ oo, ni nɔ ni afeɔ nɛɛ, koni akwɛ ni baafee, kɛ lɛ hu enyɛ, no hewɔ Ga Traditional Council yɔɔ jɛi. Kɛ Ga Traditional Council nyɛ, kɛkɛ lɛ hu ekɛtee Regional House of Chiefs. Shi wɔbuuu wɔmaŋtsɛmɛi ji yɛ, wɔbuuu wɔmaŋtsɛmɛi. No hewɔ ni kɛ maje nibii nɛɛ, egbaa wɔnaa. Hewɔ esa ni wɔha structures atsu nii, tamɔ bɔ ni daa nɛɛ wɔmiibo wɔmiitsɛ aban government, government lɛ yɛ. Nakai nɔŋŋ kɛji wɔba wɔ traditional setup lɛ hu lɛ, wɔbu wɔ Paramount Chief ji yɛ, koni nibii anyɛ atsu nii aha wɔ. Hewɔ Kwabenya bii, nyɛnaa nyɛsɛɛ wulu, koni akwɛ akɛ mɛni abaafee yɛ he aha nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, King Josh, oyiwaladɔŋŋ ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ ntsɛ. Lɛɛlɛŋ, owiemɔ ni owieɔ, eji nyɔŋma shishishi. Shi ntsɛ, mina akɛ oshi Ga mli ŋwɛi tsɛ. Mina akɛ omaŋsɛɛ ŋwɛi tsɛ. Owiemɔ ni owieɔ lɛ, shi ko kwraa bɛ he. Shi bei pii ni afeɔ tamɔ, kɛji olufo lɛ kɔ bo dã, kɛ ona titri amrɔ tɔŋŋ lɛ po ofee mɛni? Ojo foi. Nakai ji bɔ ni ebaale. Ni afeɔ tamɔ kɛ olufo lɛ kɔ bo dã, kɛji ona titri amrɔ tɔŋŋ lɛ, onyɛɔ ofoi. Sane nɛɛ ni owieɔ, jeee ŋmɛnɛ ni aje shishi. Kɛjɛ etsɛ, ni yɔɔ yaa kɛ Paramount shishi, amɛnaa amɛnu yoomo, ni amɛle nɔ ni yaa nɔ. Ni mi hu mikpee migbɛkpamɔ ji akɛ, kɛ obi yaa skul ni ena sane lɛ, bo okwɛɔ nɔ ni ji, mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Eeshã bo. Ebaashã bo tamɔ shitɔ. Eeshã bo. Oo, wa, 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 wa. Nyɛnu aloo papa, bibiana nɔ. Ni bo ba bi mo sa shi, no, yɛ mi. No ni makɛɛ akɛ ebaa, shi kɛ maji bibii face naagba ko, ale Paramount, koni, Onyɛ tsɛ ni naagba lɛ nɔ nyɛ. Lɛ diɛŋtsɛ po ekɛ eko miikpata he eha bo. Ani kɛ eko hu te shi eko yɔɔ sa, obaanyɛ onaagba aya nakai kɛ enyɛ lo? Lɛ tsɛ bɔ kɛ ni bo kɔ, bo na, kɛ bo ko kpe yɛ. Obaaye enyɛ ni ebaakɔ ni efee eha bo. Lɛ ekɛ naagba miiba bo, jɛ do yɔɔ. No hewɔ ni, ewa, akɛ shi kɛ maji bibii, ani face naagba ko, anyɛɛɛ aya Paramount yɛ. Yɛ mɔ ni wɔnyɛ ni wɔnu shi, amɛfite Ga. Paramount shishi, amɛfite Ga. Ani amɛle nibii ni yɛ, nibii anɔ, akɛ, amɛya wɛ, amɛ po amɛya kɛ tɔ, saji ekomɛi po yɛ, amɛ maji bibii ni yɔɔ amɛshishi, amɛya kɛ tɔ. Wɔle fɛɛ shi akɛ obaawie ni abaatsɛ bo eko ni onɔ na evidence kpakpa kɛha. No hewɔ nyɛnu wɔwie, shi wɔle nɔ ni amɛfeɔ, wɔle. Amɛ, no sisɛ. Shi mɔ ni matsɛ, wɔ, amɛ nibii, wɔle anɛ. Shi ko tia, ekɛ ya. Okpa mɔ sisɛ, amɛhe lɛ shi, ni amɛtsu nii, ni tsɔɔmɔ nyɛba. Yoo, ntsɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. No hewɔ King Josh, taakɛ bɔ ni ona, mifɔ migbɛi amli fioo lɛ, no ji nɔ ni wɔnyɛ nuu lɛ hu kɛbafata he lɛ. Akɛ, bei pii lɛ, bo ni owo obi lɛ gbɛ, skul gbɛ. Ni wɔ, kɛji obi lɛ tee skul lɛ ni eba, ni tsɛ kpakpa ji bo lɛ, omɛi lɛ ni baakɛɛ bo akɛ daddy, homework. Shi bo diɛŋtsɛ obiɔ lɛ akɛ, Mibi Ayi oo, mibi Amatɛi oo, Naa Dede oo, Lamle oo, kwɛ, no jɛ skul, no tee skul ŋmɛnɛ, aha bo homework lo, ofee homework lɛ lo, jɛmɛ no obaana akɛ, obi lɛ lɛɛlɛŋ, skul lɛ po ŋmɛnɛ etee, aloo ehiɛ ka shi yɛ skul tsu lɛ mli. Shi kɛji bo fɔlɔ, ni ekolɛ bo ntsɛ skul lɛ ni gbekɛ yaa, sane lɛ kɔ, skul lɛ yaa sane kɔ eko, aloo kɛ oba jɛi okɛ teacher fo lɛ bafee obe, aloo kɛ skul mɛi, madam jɛi komɛi kɛ gbekɛbii komɛi bafee obe lɛ, obi lɛ kɛ nɔ ko ŋgbɛ ni enyɛ ebɔbɔ amaniɛ because ele akɛ, no obaaba skul lɛ mli ni obaaba je la. Mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Eeshã bo. Eeshã bo tamɔ shitɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Boi, mitswa kɛjɛ Bɔtianɔ. Ni yɔɔ miti. Gbɔmɛi, gbɛ ko mli lɛ, tsɔ hiɛ nzue akɛ. Wɔnyɛmɛi, amɛnyɛ kɔ Ga nɔ. Ni nyɛhe nyɛye. Amɛnyɛ kɔ Ga nɔ waa, ejaakɛ amɛna akɛ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ Ga. Kɛ hɔmɔ, Gamɛi yeɔ Hɔmɔwɔ, Gamɛi suɔ hɔmɔ. Kwɛmɔ, etee tiri yɛ ni ba, agboi, gboi, gboi. Shi Ga, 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 Ga gboi. No hewɔ, amɛnu shishi, gbɔmɔ sane ni lɛ, gbɔmɔ sane ni lɛ. Ɛhɛɛ, ashi gbɛ tɛ. Ona, amɛkɛɛ, amɛma shi dani kɛ nyɛba. Ona, no hewɔ, nyɛhaa wɔkala be mɔ ko. Kɛji okwɛ Nii Kojo Ababio. Ona, Otublohum gbɔmɔ ni maŋtsɛ. Shi Otublohum ela eba yɛ Ga, Ga nɔ maŋtsɛ. Shi ayɛ Gbese, dani ayɛ Sempe, dani ayɛ he nɔ he nɔ he nɔ. Kɛ nii, asɛɛ nii kɛ nii. Ona, dani Ga akutso kpawo lɛ, dani ana Ga, dani ana Ga. No hewɔ, amɛfata he, ni ji nii nɛɛ, amɛ hu akutsei pii nɛɛ. Kɛji okwɛ, amɛ akutsei pii nɛɛ lɛ tsɛ amɛyɛ Teshie shishi. Teshie district lɛ. Teshie district. Hewɔ naa, bianɛ, kwɛmɔ Tema. Tema lɛ. Tema, ajɛ Teshie kɛ Nungua ni ayato Tema. Hewɔ Gamɛi nɔ yato Tema lɛ. Shi amrɔ nɛɛ, amɛmiitsɔ Ga gbɔmɔ politics nɔ. Amɛkɛ Tema ewo Eastern region. Ni Eastern region lɛ, egbɛ Ga jaku lɛ he. Dani ana Accra, Ga, egbɛ yi. No hewɔ miiba, maba, nyɛhaa wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ aya sɔŋŋ. Ona, akɛ gbɔmɛi Gamɛi nɔ ni, shi amɛmiitsɔ tsuiyemɔ. Amɛha takemɔ fioo eba. Wɔkpa fai. Efee ma. Ena mɛi kɛ wɔ eshɛ efee ma. Hewɔ wɔkpa fai. Koni aha nɔ fɛɛ nɔ ajaje oo. Etsɛ adesi, ajɛ Ga, ni mɛnɛ, Kwawu, Kwawu diɛŋtsɛ yɛ Ga mli. Anyɛmimɛi ni te ashi, Kwawu yɛ Ga mli. Mɛnɛ, Koforidua, eyɛ Ga mli. Yoo, ntsɛ Nii Boi. Oo. Ora do ntsɛ Nii Boi. Mina akɛ otswa, wɔtee ŋwɛi, ntsɛ Nii Boi. Ni majɔɔ bo kɛ Bɔtianɔ bii fɛɛ. Maba. Nɔ ni wɔtsɛ yɔɔ lɛɛlɛŋ ni. Anɔkwale sane ni. Shi ayusu politics, ayusu hewalɛ ji ŋkomɛi. Ana, ayusu shika fioo ni anyɛ. Kɛ skul fioo ni atee. Mile kɛji Gamɛi kɛ fee kɛ ata shi ana akɛ tamɔ Ga-Dangme biɛ wɔbɛ loko mli. Aloo wɔhiɛ kã shi. Dabi. Ga-Dangme. Bɔ fɛɛ bɔ ni abaafee ha, kɛ klante loo kpɛlɛ. Kɛ ahe, wɔbaagbala wɔbaahe. Kɛ wɔwala po ni wɔkɛbaafɔ nɔ ni wɔbaahe nɔ ni ji wɔnɔ, wɔkɛ wɔwala baatse. Ɛɛ, wɔkɛ wɔwala baatse. Nyɛmimɛi, onu lolo ŋgbele kpaa, maŋsɛɛbii fɛɛ, kɛ okwɛ lɛ onyɛŋ ofee direct call, obaanyɛ o-save number, ona, ni otswa wɔ WhatsApp call. Ɛɛ, obaanyɛ o-save number, ni otswa wɔ WhatsApp call. Kɛ otswa wɔ, obaawo nɔ ni okɛ wɔ fã kpaa nɔ, ni bo otswa do tsɔɔ jɛmɔ. Nyɛmimɛi, maba, mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Eeshã bo. Yɛ, ebashã bo. Awo, ofainɛ, makai bo fioo, Eeshã bo WhatsApp group, miwie a, okɛ mi woko nɔ. Shi masumɔ ni makai bo, kɛ mi awo nɔ. Wɔtsɛ amɛ ŋkomɛi, kɛ nɔ ni maŋtsɛmɛi fee nɔ, wɔbaawie ni amɛgbe wɔ, wɔbaawie ni amɛgbe wɔ. Wɔmiitsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ, ni wɔkɛ paramount sisa akɛ shi. Akpa mama wuji kɛ sɛi jɛ nɔ, tara mɔ, ni akɛ shi ni ayi ma nɔ, ni atu nii. Baabu mama wuji, wuji ni akɛ ta sɛi jɛ, akɛ one one cedi jɛ, abasɔ amɛhiɛ, ba ta sɛi jɛ nɔ kɛ trust, bɛ kan fite. Amɛjie mama jie kɛ shishi na yi na no. Na ya de no mi sana da de ya Ga sika. A sika kɛya. Mina biɔ. Ofainɛ kɛ mi awo, kɛ mi awo WhatsApp group lɛ nɔ. Ota mi ko wɔ pay ready. Kɛ mi wɔbaawie ni Ga maŋtsɛmɛi wuji wuji yɛ. Amɛbaagbe wɔ, wɔbaawie na amɛfee. Simple. Yoo, minyɛmi ni la wa te. Ee, minyɛmi ni la wa te ra dɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ, wɔbaawie na amɛgbe wɔ. Ejaakɛ to gbonyo esheee kakla gbeyei. Mi daa ni miwieɔ, akɛ minyɛmɔ ni nyiɛ, mi diɛŋtsɛ mile akɛ agba mi kotsa yɛ mɔ tsi loo mɔ. Ee, minyɛmɔ ni nyiɛ, mi diɛŋtsɛ mile akɛ agba mi kotsa kɛ nibii fɛɛ. Ee, wɔ mɔ pa ba wɔ mɔ kɛ ba shia nɔ na afu mi. No akɛ mi ba ba shia nɔ ba tɔrɔ jana na afu mi. No pɛ jina le shwɛ. Maba, wɔnyiɛ wɔmaŋ. Na akɛ takashi he maŋ yɛ wɔdɛŋ. Akɛ takashi he maŋ yɛ wɔdɛŋ. Kɛ nyɛba yɛ nyɛka wɔ akɛ maŋ fɛɛ nyiɛ. No wɔna akɛ nyɛkɛ wɔtsɛmɛi ta shi na yi na na ho. Na wɔkɛ wɔgbɛmɛi fɛɛ anyiɛ. No wɔna akɛ Ga-Dangme bii ko bɛ he ko. Ona, no wɔbaanyɛ wɔgbe po yɛ history jɛ fɛɛ amli. Na na akɛ mɛi komɛi po baanyɛ ako shi kwraa yɛ je lɛ mli, je lɛ mli. Na atswa akɛ Ga-Dangme bii. Maba. Mɛni wɔkɛba wɔmɔ naa ee. Mɛni nɔ ni. Ee? Ni Kwabenya bi Odai Ntow bi nyɛmi shikpɔŋ. Odai Ntow bi nyɛmi shikpɔŋ. Kɔmɔ na na yuɔ. Na fee skit gbɛ nɛɛ na baagbele na. Lɛta na kɛbatsɔ akɛ shi. Dangme nɛɛ fɛɛ Greater Accra. Jeee Akuapem. Jeee Eastern Region. Tsɛ tɔ na ju. Ju kɛ fɔŋ ewɔ. Ni mile waa akɛ, mɛi komɛi, mɛi komɛi, Ga-Dangme bii, Ga-Dangme onukpai komɛi, hɔlɔ sɛɛ na fio na fio, loo jogbaŋŋ. No nɔ ni eshɔ. Mɛi komɛi bashwie amɛla nyɛ ashi. Mɛi komɛi bashwie amɛla nyɛ ashi, dani akɛna Ga-Dangme yɛ. No wɔkɛ je tɔ mɔ ko. Ni eba na nɔ ko. Ni bo ba no tɔ tso ya blɔfo amaŋ klalo no fite ni yɛ. Ama kɛ bo jɛlɛ ni na ko. No ni kɛ. Lala tsɛ ko. Eeshã Bo. Ko tsɔtsɔ ni yɛ. Ofee mɛni? Hello? Ofee obi lɔ. Hello? Otu ojo kɛ ma tsu e. Eeshã Bo. Ama ba wɔ mi abo. Because Eeshã Bo. Hello. Eeshã Bo. Hello. Hello, Eeshã Bo. Eeshã Bo. Hello. Hello, Eeshã Bo. Eeshã Bo. Ntsɛ ofɔ gbɛ kɛ no tsɔ akɛjɔ. Oh, ofainɛ atsɛɔ mi Nii Tati. Ntsɛ Bɔtianɔ. Ah, ah, ntsɛ. Ntsɛ, ntsɛ, nɛkɛ program nɛɛ ni ntsɛ, nɛkɛ program nɛɛ ni Tati, ntsɛ, ni sani, Ganyo fɔmɔ fɛɛ, Ganyo fɔmɔ bii, wɔkɔ wɔ nɛkɛ program nɛɛ ni ntsɛ, koni aya nɔ jogbaŋŋ. Ntsɛ, ni ata ba kpa nɔ, ni Kwabenya shikpɔŋ nɛɛ, ni mɔ bii nɛɛ kɔ nɛɛ. Wɔ fɛɛ Ganyo fɔmɔ bii ji wɔ. Ni awo ma ji mɔ nɔ ko mi to. Ni wɔ brother nɛɛ ni ba ni bagbala mi, mɛnɛ mɛ, ko bi yɛ, amɛ Gamɛi ji amɛ, etso nɛkɛ, etso nɛkɛ, etso nɛkɛ. Eyɛ nakai, akɔ bi, akɔ bi ta Gamɛi na hu ta bo le. Shi amɛ da lɛ, shi ni Gamɛi ji mɔ, amɔ na mi ko la kɛ Fante. Ona, ami ko la kɛ Fante, no Fante, ami ko la kɛ, no fie mo kɛ, nsi ni. No kɛ lands before, akɛ shikpɔŋ ni yɛ, Greater Accra shikpɔŋ ni yɛ. Bɛ ko bɛ, ni government yɛ ba ko yɛ ni na de si, party ha, bɛ, government yɛ, kɛ constitution, bɛ Gamɛi, abata. Ona, wɔ brother ko na wo ti ni ya de si, tani abi fɔ ja, Ga Mashi bi, mo fie mo yɛ, Bala Mashi bi, ta. Abi fɔ ja, Ga Traditional Council, alo Regional House of Chiefs kɛ bi. No, mo kɛ lɛ pa bi, mo kɛ ma ja bi, no, ta, mi le mo, ami le mo. Kɛ gbogbo ti o regional. Ona ni, ni wɔ fly nɛɛ, gbogbo wɔ ni ba, ami, gbogbo ya, ko ni, wɔ ta ni ma ya ba. Yoo, ntsɛ. Manyɛ wulu afee onɔ. Manyɛ wulu afee onɔ. Manyɛ wulu afee onɔ. Lɛɛlɛŋ, wɔ onukpai pii amɛle. Kɛ amɛle, ebɛ male. Amɛle ni amɛyɛ mli. No ona ni amɛfa amɛgbɛ amli. Nyɛhaa mabi nyɛ sane ko. Nyɛhaa mabi nyɛ sane ko. King George, ntsɛ. Enɛ makɛɛ eya direct to bo. Mibi bo sane direct. Wɔ Paramount yɛ. Ona, mabi akɛ, kɛji June, nakai ekwɛ yɛ Kwabenya bianɛ nɔ, kɛ akɛ June, gold efɔ yɛ he ko, ni eba ma shi tamɔ gɔŋ bianɛ nɔŋŋ. Ofainɛ, shi ba mi. Aso amɛbaakpa gbɛ akɛ amɛmɛ, kaata be ni abaabɔ amɛ amaniɛ kɛ Junior lo? Aloo amɛ diɛŋtsɛ amɛbaafa nane kɛya, ni amɛkwɛ akɛ te Junior yɔɔ tɛŋŋ, te eba lɛ tɛŋŋ? Nyɛmimɛi, ni yɛ be ni eji yɛ kɔ otamɔ. Ona, kɔ tɔ no ye no ne ŋɔmɔ, be sa no tsu eni. Nanemɛi, ina akɛ no ma no eshɛ, biɛ ji ni gbɛ ŋma akɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ ni ebaawa. Shi olololo kɛ, nɔ ni yaa nɔ, wɔsumɔɔ ni kɛ akwɛ naa nyɛ be ni ebaaji yɛ, ebaata wɔ. Shi tsɛmɛi, nanemɛi, suɔlɔi, mɛi ni na gbɛ etswa, mɛi ni na gbɛ etswa fɛɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Shi kɛ Nyɔŋmɔ egbeee wɔ, ni Jufɔ, Nyɔŋmɔ kɛ wala aha wɔ ekoŋŋ, Jufɔ ŋmɛji kpawo pɛpɛɛpɛ, wɔkɛ Esha Bo baasɛɛ baabɔ ogbɛ nɔ ekoŋŋ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Shi kome kwɛ bɛ mɔ ni kɛ nifeemɔ nɛɛ bɔ ogbɛ nɔ ji bo, ntsɔ nyɛ nu, Odehe bi Nii Ama, abo, One Rasta, ŋkɛ esha bo, ebaasha bo tamɔ shitɔ. Nanemɛi, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ, esha naa, esha naa. Ŋkɛ lɛ baamu naa. Hello, esha bo. Ebaasha bo tamɔ shitɔ. Esha bo. Ebaasha bo tamɔ shitɔ. Yoo, nyɛnu enɛ lɛ kplakpla, ejaakɛ be lɛ ejo foi eshi wɔ. Ɛhɛɛ, okɛɛ kɛ Junior ni eba Paramosi sɛɛ, amɛbaafee he nɔ ko lo? Ona akɛ je lɛ mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, akɛ kɔ ŋmɔ otsu shi, no gbetsa tsu lɛ, no naa etsui. Wɔtsɛmɛi, amɛna nibii ni yaa nɔ. Shi kɛji okɛba ehiɛ lɛ, omi ni efo daa mli. No hewɔ. Dabi, dabi bɛ o, mɛni nɔ ni sa ni eta shi ni, mɛni obaada? Nakai akɛtsɔseɔ bi. Nakai akɛtsɔseɔ mɔ. Sa ni bo oya ni oyafo, ni awa bo. Shi maji lɛ feel akɛ shi amɛbaanyɛ ni amɛfee nɔ ko. Bo diɛŋtsɛ okɛɛ, afii babaoo sɔŋŋ nɛ, kɛ amɛyɛ nɔ ko he feemɔ he lɛ, afii babaoo nɛ, mɛni nɔ ni amɛnyɛko amɛfee lɛ? Mɛni nɔ, afii babaoo nɛ, amɛ sɔŋŋ amɛnyɛko nɔ ko amɛfee lɛ. Eko ba, nyɛsɛɛ afi eho nɛ, ejo afi 20 mi nɛ. Ni Ga kɛ Sempe, ni Sempe, amɛkɔlɔ amɛnane, ni amɛtee jɛmɛ, ona akɛ onu nɔ ko ekoŋŋ yɛ he lo? Onu nɔ ko ekoŋŋ yɛ nakai maŋ, nyɛkpa maŋ nɔ. Onu nɔ ko ekoŋŋ yɛ jɛmɛ, nakai ji je lɛ mli. Hewɔ, wɔkɛ bulɛ ha mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ. Kɛkɛ nibii baaya. Tamɔ bɔ ni wɔwieɔ, kɛji wɔtee wɔyabɔ amɛ amaniɛ, ni amɛfo wɔ daa mli lɛ, agbɛnɛ kɛ owie nɔ ko lɛ, taflatsɛ, taflatsɛ, odamɔ nɔ ko nɔ, bɛ oyɛ jwɛŋmɔ. Mɔ fɛɛ mɔ baa, obaabɔ lɛ oo, ni miyabɔ mitsɛ, miyabɔ minyɛ, efo daa mli lɛ, abaakɛɛ gbekɛ kpakpa ji bo. Oyiwaladɔŋŋ. Shi miitao matsɛ otoi sɛɛ fioo. Mawie. Naagba bɛ. Akɛ je ni abu tsɛmɛi, aloo afɔ nine atsa amɛ. Shi amɛ diɛŋtsɛ, amɛhiɛ faŋŋ kɛ nibii mli lɛ. Tsɛmɛi komɛi po, ebadu, ona. Amɛ diɛŋtsɛ amɛ create nɛkɛ nibii nɛɛ, confusion nɛɛ eko. No hewɔ ni amɛna, because tsɛmɛi nɔ bu abɛ kwa kɛkɛ ji onufu ekɔ mɔ da, kɛ ona titi amɔ tɔŋ lɛ, mɛni ofeɔ? Osheɔ lɛ gbeyei. Osheɔ gbeyei. Ɛɛ, nakai ni nyɛnu. Aloo no mi ni jojo wɔntsɛ. O, oyiwaladɔŋŋ, nakai ni kɛ onufu ekɔ mɔ da, kɛ ona tɛŋŋ otɔ, osheɔ lɛ gbeyei. Shi agbɛnɛ, agbɛnɛ ni emabɔ ohe, emabɔ ohe agbɛnɛ. Ni kɛ bo owie ohe la ni gbɔ naa, ekɛ bo baaya gbonyo bu lɛ mli. Mɔ ko ni enyiɛ gbonyo, ni enyiɛ kɛ naanyo, ni ekɛ naanyo wa nyiɛ, ni enyiɛ kɛɛ lɛ akɛ tsale nɔ ni gbaa naa nɛ. Ni ebaafite ebaana, ebaakɛɛ oo, nyɛsɛɛ nɛɛ eko fee mi, aloo eko fee Sowah, nɛkɛ ahe. O, oshi kpaa nɔ. Mina akɛ wɔtsɛ shi kpaa nɔ, yoo. Nanemɛi suɔlɔi, bianɛ wɔtee nɔ, in kpa mi tsɔ, in ye be eta ni efee tamɔ wɔkɛ be ɛ hu ni tsuɔ nii yɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ ni wɔkɛɛ nyɛbabɔ mɔdɛŋ, nyɛbaye nyɛbua wɔ. Ona, kɛ nyɛkɛ sponsors ba, nyɛ sponsor program nɛɛ. Kɛkɛ nyɛ, in ye time ɛ ko ŋkɛ five minutes kɛfata he, because mina akɛ lɛɛlɛŋ bianɛ ni mishɛɔ, nyɛ fɛɛ nyɛna program lɛ miishɛɛ, kɛ anu wɔtswa Ga Adaŋme lɛ kɛma shi, no nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛbawa mi, bɔ ni aye, nyɛkɛ mi abatsa aya, kɛ nyɛ sponsors fioo fioo, bɔ ni aye, kɛkɛ, airtime lɛ hu sɛɛ ntsɛkɛ, kɛ 2 hours lɛ, be wɔŋkɔ lɛ 2 hours nyɔŋlo, bɔ ni mishi, no wɔnanemɛi suɔlɔi, no manu eshɛ, mikɛ nifeemɔ ni eba wa biɛ, mada mɔ fɛɛ mɔ shi, mɛi ni tswa kɛ mɛi ni naaa tswa fɛɛ, mida mɔ fɛɛ mɔ shi, shi kɛ lɛ wɔyɔɔ akɛ, kɛ kla klo kpɛlɛ, wɔnine baashɛ, wɔnine nɔ oko hu, nanemɛi, shi kome kwɛ, shi kwɛlɔi fɛɛ, mida mɔ fɛɛ mɔ shi, kɛ Esha Bo kwɛmɔ. Mikɛɛ mɛni, esha bo, ebaasha amɛ tamɔ shitɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Free admission, free admission, free admission. Looking for an exceptional school for your little ones? Look no further. Great Aim Academy is thrilled to announce free admission for the